Moilan-e namai. Hipak ümei üyan ümei jingne teman moilan-e teman Yenyipa Jisu Khrista te minyongpu yong pha. Tenapu Wangla Aoleng Taitam Chongnyu, Wangla Students President woipu Office Bearers, Wangla Angpa hei Village Council Chairman woipu chingshao wanglem lempalan, Nyiyompa woipu pumeinok shaosan palan, Sheko Woinyu woipu sheko shaosan nyulan, Youth Pastor woipu Youth Office Bearers, Wangla me tawai tawa, longwang naomei, hakpa longpalan, hatüo hipak ümei üyan ümei jingne yalak pe teman-e Kahwang te minyongpu pha. Wai kai lak khaya she tai, hüyangpoi tenyih hatüo chu wan mei pungi yange Kahwang te minyong phanang. Wai kaipu yeji, üne wanghi jamloi kat kama teman hangke yepa ngoh üshepu hüyangpoi hatüo chu mei she tüo kipu. Nyih hipak ümei e pha tampu Kahwang te minyongpu pha. Tenyih üpai jampulan Konyak Union mepu awi awi, awi paching awi tapai numan ne yeshinglak khei awang ne tüo ngao i shoma üpai jam me tapu Office Bearers lan jam me yonga honang. Teman pai, pai jei Chingwang, nang jam yong kei. Iya Vice President ngohnang, iya Tangnyu kahta ngohnang, Vice President ne i ngohnang. Nyi supu pa me pai jei Chingyam, iya Sengha Tangten ngohnang, ya she iya KU Secretary ne ngohnang. Teman pai, pai jei Pongyao, iya Chenwang ti ngohnang, she KU Secretary ne ngohnang. Üne üpai jam me tapu teman pai Tinok Nyuyong, iya Wangla kahta ngohnang. Alau yeji, tüokhei Wangla kahta chau she numan te tüo Tinok memsapu hatüo i tamnang. Hatüolan tenyih Wangla Student Union ne Aoleng mo te omong nyikya she tongpu jingne ai ma te jingne tongpu te nan nyi sam ya talak jiji sipu. Hangne teman te nan yonga hünnang. Hamnyih tarik 5 nyih Nagaland Chief Minister onglak, Central mepu Union Minister onglak, üne Nagaland me, Kisama tuk takaya yenangpu Konyak Heritage Village hatüo inauguration ngohlak, üne Konyak Aoleng mo ngohlak. Tüo jingne she teman-e tüo me yong nan hiji pu hüyangpoi, mata chinglan ne nanpengpu te haku haku talak ya she yange tenyih ya haka tapu ngohnang. Hatüo jam chaipu ya she yange Tom chingnyupu Longkai ching yo no ngai nyih ngoh yange jam no hamne pa haku haku nang shita chao kei. Üne ngao pha cha no i tüo pha, moi man pha tüo pha she ipu jingne hamne pa Longkai te talak jingne haka tampu ngohnang. Teman nan nyi sam ya tenyih nga yonga nan hitpu hatüo ne ngoh shipu hüyangpoi hangke yepu jingne nyupu chingshao te no mata chingshao te haka tapu chao she awang ne hatüo ngaolan ya tamnang. Konyak Aoleng hatüo-a April 1 to 6 hatüo jingphi me hatüo Aoleng mo tepu hatüo Taitam lingyange akan phi me haka ngohnang. Kahta mepu-a Konyak Aoleng-a hangi si she iwan te sa mepu confusion ngohnang, akan phi me tüo ngao inang. Pumeinok khei i, student she council-a tüo-a yoyoi ne she taipu ngohnang. Hüyangpoi hatüo yeji. Konyak Aoleng monyu hatüo-a, üshongwante-a pui palan ne tüo-a khoi he wa, hatüo yonga phum me wa me, iman-e-a kashih te khampu hipang me-a taitui tailangpu hangyange tüo nanpeng yange yoya üpangpa ne aohi ching yo yelak. Konyak chingshaolan te iwan tai nga, ngaowante lokwante yoya ütapa ne sha hei lokpu ngohyangki. Hüyangpoi, aope teman Christian, Jisu Khrista wanglem teman te peiya pei, peiwante teman ya üshongwante phum me wampu tüopa yeji. Hüyangpoi teman ya Kahwang te yoplak. Hangne, taiha liya tai shoyange, hatüo ülek üpeng teningpu wangpeng me, yeonge meiye, ngaiye tam pha she teman ya Kahwang te yoppu hipak yahpu hatüo ngohnang. Tüokhei pumeinok-a yoyoi ne, student sa hei council-a yoyoi ne she aope-o teman-e yetailak. Kahwang te yoplak hatüowe ngohnang. Tenyih-o tüo me jamyange, Wangla kahtalan, Wangla Christian kahtalan-e, pap yetipu kahta yenangnang pei. Teman-e, moilan-e Kahwang te minyong pha yoppu hipak yahlak hatüo ngohnang. Hatüo me oheileng, Konyak teman-e taipu hatüo oheileng, pulang palang hatüo yahkema, hatüowa kahshih üja shenang. Hatüo yeji, didiki ne meng tüoh. Kahwang te didiki ne mengyange hatüo yopyange teman-e yong jao sha hatüo jonlak wongpong. Üne-o lokkei leipalan-e-o, üshongwante pu, pupa kih-e, jokkei mokpu hahyange, yu yeying kema hatüo, yelok oklak hüya she. Yu ying kema nakshih-a, lanshe shita to me loklak hüya shepu tüowa yonge paonang. Hüyangpoi yu ta ying, üne-o üshongwante lokpu hema, leppu jama Wangla ya ülao Tangte, Sangte, üne-o Longkei, Hongpei, jampa jampa ching yupilan te yonge nokkei naopu hem ne lok ngohyangki. Hüyangpoi hatüo angtüoh, sha apa Kahwang te minyong pha. Kahwang nange phapu jingne, nange moiman tampu jingne teman-e hüke lingnangki. Tening-a hatüo ülek üpeng meiye ngaine tampha she hatüopa lam me, hem campus ne mengpalan-e-o, pulang palong hem, yoi okke shangpu haopu yeji papa, Kahwang te minyong pha, Kahwang mepu moiman yahlak jingne, hatüo hem campus ne menge ing lam mepa teman-e lokpu-a, üshongwante pu kih-a, yoye hanghipa me lok, hatüo lok ne ok hüyangpoi, hatüowa teman-e-a hüke jonlak yang. Hüke kema nakshih-a teman-e üyin she ne tailak ngohnang. Hangne, sha tüo Aoleng tradition, culture, hatüowa mi kahtoknyu ya, yonge i shi-a, hüke ngohnang. Sha mi foreign, tening-o, mi foreign lan, shoheng kahtalan ma peiye, Konyak Aoleng-a hanghe shi she iman pei ngohnang. Teman-e pu oheileng te tüoh, teman-e tampu tüo oheileng-a kahtoknyu me yenangpu, hatüowa original. Mi-a hatüo te leilak jingne peinang. Menyih-o, KU office me scholar ütam, iman PhD yahlak jingne tüo thesis hangyange tüo nyanlak jingne she, iman-e tongpu, Konyak Aoleng hanghe shi, hangke yahpu ji she tongwante tüo khongkümpu, hatüo hatüo lam me yahnang ja, hati nang ja she teman-e, hükepu ja she menyih iyangki. Tüokih-e, mapu kahtalan-e, Konyak Aoleng shi kema, lanshe Naga kahtalan-e-o, sha menyih hatüo Hornbill shinang. Hornbill me-o Konyak yom kema lanshe, ülam ja, absent ne mengpu kih-a hatüo kihpu yaphan ngohnang. Tüokhei teman-e yonge, teman pulang palang hanghipa toinan ngoh yaope tüo yonge preserve ne menge, teman hüke anglak yang. Üne-o hatüowa ye nun anglak yang. Hüyange hatüowa Kahwang te yopyange, teman-e ja, jawe shapu ülao lam me jonlak yang. Hüyangpoi, tawai hahyange, yu jokyange, üshongwante-a, Aolengpu-a, üpu üpalan ya, aopa Aoleng lak kei, Aoleng lak jingne she, yu hei shei, hatüo tamme, hatüo ying kema nakshe hei Aoleng mo ja she ngohyangki. Hüyangpoi tenyih te ngaiye teman ya, yu hei shei yeji, Aoleng molak jingne, teman-e December, November mu tening hatüo Aoleng hahlak she, ütam me ak tamlak, ütam me üno, shemei meipu hayinga, hatüo wante hahlak jingne she teman-e hatüo tamme ta anglak wongpong. Hanghe jiyapoi, oheileng jiyapoi, hatüo wante jonlak shiyange, yopyange, jao sha angyange, hatüo jon kema, teman jingne, hangshin moimanpu ne menglak shi. Tüokhei hatüopa lam me teman-e jon ni kei. Hüyangpoi, yu jokyange nang meipu ya she haone she wantepa-o, nangpalan she yemeipu ne menge tainang. Tüokhei aope-o tüo teman, pulang palang tüo, pulang hem lok wante, yu jokyange, yu yingyange, loklak jingne teman yetamlak, sha apa teman-e yonge, jai leipu, hatüo ne menglak. Hüyange, Kahwang te minyong hak ngam peipu, hatüo hem lam ne teman-e, yahyange, hüke ling kema, Konyak Aoleng-a üno, numan sha ünyanpu, üno jaiyu jai ngoh yao, Wangla üwangne wangpei, she, hatüo i jana. Tüokhei, tüokihpu lam me, Wangla jalalan-e, jai leipu pa ling kei ja. Hüke kema mi-e tüophei, hami Wangla hangke, wangpei Aoleng-a she, tüoki shapu. Hatüo kihpu nyoi ngoh wanglam me, aope linglak kei ling kema, ai, Wangla Aoleng-a meinangki. Hatüo kih-e Konyaklan hüke linga, jampalan hüke ya shelang ne ngohlak tüokhei, jai leilak jingne she, hatüo kihpu. Pumeinok phei taishanglak, council hei student sha yahlak ja she ipa, pumeinok phei taishangyange. Jamshe taowa, yoppe kampu, üwangpa tüo yahlak she teman-e, hüke lak jingne she, numante, hatüo iye tamnang. Tüope jamshe, Wangla students, tenyih jam ngohnang, numan organize ne mengnang, tüokhei numante, ngao ja ihunang, Wangla students lan-e, numan-e yonge taita ya, üno numan-e, ünyei ne education, hanghipa ngohyapei tüote numan mong phalak yang. Hongnyih taowa, Konyak Students' Union, hatüo, KBC me jamwan tüo iyangki. Sha apa, semen lepe khongküm me teman-e jai leilak pongpong. Sha apa, teman-e, theory sha yeji yangpe practical. Wangla jalalan-e ya, agri kihpu, agri, yikao me ji ya. Üne-o tüo, technical lam, PWD hatüo yikao me ji ya. Üne-o veterinary, hatüo yikao me ji ya. Wangla students lan-e, tüokihpu te mong phatüoh. Hüyange numan-e, mi-a, yonge, shinghei manyapoi, kahtok yenang. Ampu ken me tüo, tai, tai li lalak yenang. Üne-o yangkah hamlak yenang. Üne-o fishery pond, eplak hatüo nyoi yenang ngohnang. Wangla te kahtok-a ma ngohnang yo. Üma Wangla student lan-e tüokihpu te, mi phei competition yange, tüokihpu engineering, doctors, hanghe tüo line te, yonge mong phaling kema, Wangla, yonge, mi-a yonge wao tailak üne-o Wangla, shemeipu ne tüo menglak, tüokhei jalalan-e tüo tailak pongpong. Pass akshipu. Sha jongpu jalalan-e, hatüo awi linglak shi. Sha ngohpu, wunyupupalan numan ling ja. Hüyangpoi tüo linglak-a taowa Wangla students lan ngohnang. Tenyih tüo me omshuwante taowe ya, Wangla students lante tüo hüyangpu ja. Challenge ne mengpu tüo ngao ihunangki. Numan hanghe tenangki. Wangla kahtok ngohnang ja, kahtok hakpa ja sha. Hüke sha ngohpu me numan haklak-a. Hatüo yeji. Hüyangpoi practical linglak jingne she numan yonge taita-u phei. Ikema. Mi-a ai. Wangla kahtok-o ngohpu yao. Üne hüke nangpu yang shipu-a. Jalalan-e hatüo kihpu jai leilak jingne. Hatüo ilak pongpong. Sha, lüm shepupa me taowa ngaohupu-a, teman phei, chinglan yonge taitalak jingne ngao ja ihunang. April 1 to 6, hatüowa Konyak Aoleng ne she, government calendar me hanyange taowa restricted holidays hatüo iyang ngohnang. Ünyo tüope jamshe 28 September, hatüowa Konyak Lao-ong mo. Hatüo ngohnang, hatüowa government-e iman calendar me hanyange restricted holiday noi phayange, chuti phayange, office office me she. Hüke ipu te, teman Konyak ching ütam ütam ya. Tenyih tüo Aoleng pumong me, at least April 1 to 6 hatüowa Aoleng jingne she anglak pongpong. Hüyangpoi ütam ütam hatüo me revival camp eplak, yeshikema ülao ching taitam eplak, ülao society ütam me hatüo eplak shepu taowa yonge paonang. Tüokhei, hatüo ye ilak jingne, hatüo yetamnang, ching khongkümpu-a, Konyak-e jaja shin ipoi taowa, yejaipu ngohnang tüokhei, calendar me, yoi ching calendar lingwante, jampawante, aope-o, April 1 to 6 hatüo mong me-a, ching haipan hatüo taitam-a, pumeinok taitam-o taowa, yetam ke memeilak. Konyak Aoleng te respect ne menglak pongpong. Ünyo 28 September, hatüowa Lao-ong mo jingne she, government-e calendar me hanyange, tüo nyih-a office o chuti lak she han ngohpu te, ching chinglan pai ünu, ütam ütam ya, taowa ngohpalan-e pai Lao-ong mo ipeang chingpalan teman ye ipe she no. Hüke tüo haipu lam hatüo jonnang, hatüo yeji. Tenyih-a Aoleng jingne she iwante teman-e tai tai lilalak. Hatüo üpeng ülek ngaiye tam pha she tenyih-a yoppu ngohnang. 28 September aope ngoilak kei, hatüo nyih-a, pumeinok level me, ching level me, taitam yatüoh. Hatüo hang yahlak shi. Kahwang nang te yoppu ke moiman-e pha tampu, üpeng ülek hahpu yekimpu, jonpu yekimpu, hatüo phapu jingne. Kahwang nang te minyong pha pei she. Hüma tüo nyih-a Kahwang te minyong yephalak a. Hatüo jingne ipu Lao-ong mo ngohnang. Tüokhei, ching khongkümpu-a tüowa yong meiye. Organize ne meng ya, hatüo jon ke yo she, hatüo i tamnang. Teman-a, nan no hitpu khei, ünu sha numan phei yo kia. Kanja ke ngohyang ünu nenge teman onglak, teman yonge, toi pangnangki tüokhei. Numan te, numan okpu shin-o teman-o, yonge ono ok, tüokhei, hatüo ngao i tamnang. Üküm ne, numan-e shingnang, teman-a government yeji, ünu MLA minister yeji, hüyangpoi. Hami iyangpu kih-a, Wangla Student Union ongyange. Ai, teninge hüko ko, nang shita jao kei. Ünu ke om ke meilak yang she, request ne mengpu jingne ai. Omlak ya she, respond ne mengpu, tenap ta ngohnang, tayange. Numan ya hanghipa, temante, tapalan temante, hinghao, hanghipa tamta, numan faya pei, phapu jingne she. Teman-e, Konyak Union men me, sha yeji, hüyangpoi Konyak Union men me numante, mongmeipu, minyong phapu ngaolan jane tamnang, ünu Wangla te moiman kelak she, Konyak Union tenyih tayange kia, ompu-a numante, jaileipu ja, moiman kelak she tüo tenang, tüokhei teman, sha ke tayange, üjing hanoi, teman yo thank you, numan opu thank you tüo teki, Konyak Union yo thank you yi kema tüowa, üjing among te pahao shingopu jingne she, tüowa, hatüo me, Konyak Union me üjing apu tüo envelope ja tüo pha tamnang, tüokhei teman phei, Wangla Student Union President, i ja me, yongyange tüo receive ne menglak jingne she, tongnang ji. Wangla chingshao me, jai jongpu, aoshin jalalan ngohyahpei, yelakpe, Kahwange, moiman-e tamshi yo she, hatüo ngaolan jaine tamnang, phu shoi.